Malɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ner kä Australia, kɛ wa Candar kɛ wa Ron Waŋ cɛ ner kä Australia, cɛ ner kä South Sudan, kɛ wa war mi di̱i̱t mi ci wa war kɛnɛ Uganda kɛ Kenya, kɛ Ethiopia, ci wa war mi di̱i̱t kam war, ba lɛ guic kɛ ner run kɛ run waŋ, but kuɛ share. Ɛ thiaŋ kä United States, wa ta̱a̱ thi̱n ɛ thiaŋ, wɛ thiaŋ, war, ɛ thaa ŋuan wek kä thaa dhieec kä thiaŋ, ɛ walɛ mɛ, ɛ yom talata walɛ mɛ, mɛ ruac ɛ yɛmɛ walɛ mɛ. Nɛy ti ŋuan la go̱r kɛ dɛt, but ca dee la kueŋ thi̱n, kä ɣöö, min ca dee la kueŋ thi̱n kɛ jɛ sometime, la jiäŋä. And then busy kɛ sometime biŋ jiɛ nɛ kɔn wänɛ mɛ kä America mɛ, ɛn dɛt la bumɛ tet sometime walɛ yom talata, kä pay wäl kɛl, yom thamantashar. Ɛn walɛ mɛ, ɛ cäŋ kä wäl bädäk kä pay wäl kɛl. So cäŋ kä wäl bädäk kä pay wäl kɛl. Thaa ŋuan kä ŋä, te di pa̱ny jɛ pɛn kä thaa ŋuan mi tekɛ 11 minute. Gua ta̱a̱ thi̱n. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱n diaal tia̱a̱ thi̱n, cɛ ner, cɛ lɛr kä malɛ. Bɛ ner gua̱n ni kɔn cɛ ta̱a̱ thi̱n dhɔra wänɛ mɛ kä Iowa. Tɛ ganun mi a pay kam raar. Ca wä mɔc wä jiɛ ruac kɛ talpon mi käpi kɛ tet wun ɛn ɛ bay mɔc kɛ ticket. Jɛ nɛy di kɔn ti la jɛ raan kɛ ruac kɛ talpon kä state of Iowa. Ɛ jɛ ŋäc yɛ wun ɛn ɛ mi wa ji̱ wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ police cɛ duerɛ. Ɛ wa ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ police cɛ duerɛ. Bäkɛ lan ɛ walɛ kä announcement nɛ tɔ̱tɔ̱. First, kɔn ɛ wä kä news ti kɔn go̱r kɔn ban la nɛy ti cia ben ti nɛy ti kuɔr ya ben ti cia rɔŋ. First banɛ wä kä news, news kɔn kɔn banɛ lat. News, bäkɛ tuɔ, rɛy Juba thɔŋ mi. Taban Juba cärɛ min cia ŋa̱c, Juba wäl wäl, ta̱a̱dɛ tɛ wäl wäl. Ni cäŋ ɛ danɛ ca wut in cɔal ɛ Bol Mel ca woc. Bol Mel mëë ca woc, tɛkɛ yio̱w ti ca wä ji̱ ciëndɛ. Yio̱w ti nyin ŋuan ti ɛ tɔ̱w cäŋ ca kɛ naŋ, ɛ ji̱ Jubɛ ti kɔl a naŋ kɛ yio̱w. Nɛy ti kɔn, nɛy ti kɔn ɛ kua dhɔr Gat Macar. Kɛ ca tuɔɔk kɛ dhɔr Gat Macar mëë dan cua dhɔr Gat Macar. Cua kɛ naŋ kuakɛ diaal, cua kɛ naŋ madhanɛ. Dhɔr Bol Mel ca moc tip ti ca yio̱w kɛ diaal ca kɛ naŋ. Yio̱w ti kɔn ɛ tɔ̱w ti jɛn dal a ko̱o̱k ɛ na. Tëë la guic yɛ wä dee lɛn rɔɔdɛ kä ca yio̱o̱k kɛ ca kɛ naŋ cäŋ yio̱o̱k ca kɛ thur mi ci wä kä social media. Bi ja kɛ thur cɛ kä, ɛ kä lɛn kä duel ti kä cie ya ga̱a̱ thi̱n. Kä li̱w na kɛ buɔth. Ca Bol Mel, ca yɛn cäŋ, ca na ŋa̱c kɔn diaal, ca na guic kɛ social media. Ci degree ni cikɛ bä raar, ca mɛ kuɛ luet, ca ja kä wazir al adil, ala wazir min, ala wazir luɔwnä, la kuä luɔwnä. Kä South Sudan kɛɛliw ca kamɛ kuɛ lueth ɛ wä jɛn a kuä luɔwnä. Ca kuä ruac, ɛ la kuä na la ruac kä media, kulɛ ni kɔ la ruac. Ca kam wuri ala wek teny, kɛn ji̱, kɛn ja̱a̱ŋ, ca kamɛ wek teny kä kumɛ ja̱a̱nä. Ca gua̱a̱ na ni nɛ, min kua duɔ̱p la la̱r kɛ thi̱n, duɔ̱p ti dee la, duɔ̱p la la̱r kɛ kɛ lɛp, kɛ duɔ̱p Jubɛ la̱r kɛ kɛ lɛp. Ca kɛ kueŋ lät, duɔ̱p ti kɔ la̱r kɛ lɛp. Ca kɛ kam wut in cɔal ɛ Lam Both kɛ wä bɛ duɔ̱p kula la la̱r kɛ lɛp. Bɛ la̱r cɛ duɔ̱p ba duɔ̱p täth ni kä, bɛ duɔ̱p täth ni kä Ulaŋ bɛ wä ya̱th ni kä bɛ kubri la̱r kä Ulaŋ bɛ wä ya̱th ni kä Nathir kubri. Kɛ wä bɛ kula ruac kɛ lɛp. Bɛ ji̱ Ulaŋ kula jiɔŋ in bɛ kubri, bɛ kubri bɛ la̱r ni kä Ulaŋ. Bɛ wä ya̱th ni rɛy Nathir di̱i̱t bɛ nyɔn naŋ ni kä Nathir bɛ wä ya̱th ni kä Ethiopia kɛ lɛp. Kɛ ɣöö nyin Jubɛ la̱r kɛ lɛp kɛ diaal kɛ kuäär, ca kueŋ kä kuäär, kä kuäär ta̱ duɔ̱ɔ̱p ni kɛ lɛp. Bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ ta̱th kɛ lɛp ɛ Lam Both, bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ nyɔk ta̱th kɛ lɛp ɛ, ciɛ mëë danɛ ca pial ɛ, wee, yee, nɛ wal kɛ lɛp ɛ, bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ nyɔk ta̱th kɛ lɛpɛ. So ca kam kuäär ni nɛ ba duɔp ba kɛ täth kɛ lɛp. Thi duɔp mi ba lɛt ba täth ni kɛ lɛp ca duɔp ca ba duɔp mi täth ba duɔp mi täth ba duɔp mi täth kɛ lɛp lɔɔrä bi mani ɣöö ca gɛr mani ɣöö ca wuc. Ca kuäär duŋ pi̱i̱n kɛnɛ nyin kɔn ya lɛr kɔn kɛ pi̱w ti kɔn in lo̱ny pi̱w ti kɔn in ti ŋɔ̱ŋ anakä Pangak ca kam Gar Garaŋ. Kɛ wä jɛ ran buɔ ran jo̱ŋ lɛ ca kam gua̱ pi̱i̱n kɛ wä nɛnɛ pi̱w ba na kula ba na kula muay kɛ kucän ca kam pi̱w bä ruac kɛ lɛ bɛ lɔɔr cɛ kɛ bi luɔk math bä pi̱w yiër kɔn kä cɛ kɛ bi luɔk kɛ kɛ cuɔ̱ŋ pi̱w yiër in Gar Garaŋ. Thin bɛ mɛ län ko ca lar kua̱r nyin ŋuan ŋän kuäär pi̱i̱n kä nak kɛ na rɛw kɛ Jubɛ kä muay muay kɛ na ɛ pi̱w cäŋ thɔŋ mi. So ɛn tɔt ca kuany tɔ cakɛ kui̱ cakɛ kua̱r guɛy ni kɛ kɛ nyi ruaacni ti kueŋ kɛ ni ti kueŋ ran thin ko bɛ ruac. Ko nɔnɔ ca lɛl nɔnɔ kɛ kɛn kua̱r kɔn ca kuany. Ti ca kuany thin ca wani ka mëë ca kɔ wic ɛn ɛ wuɔc kɛ jɛ ka lar jɛ bɛ wuɔc ji̱ kɛ ŋu ca wic ca nyɔk kɛ luc jɔw. Kɛ wä jɛn ɛ gat mi ciɛ mi la luäŋ kac ŋut ɛ luäŋ ɛ kac wani kɛ kän ɛ dɔŋ. Bɛ kula duthä kä SPLM, SPLM bɛ kula jälä kɛ wuɔr nhiam ja̱a̱n ba kula dɔl kɛ. Ca wani kɛ nyɔk luc kä wä nɛnɛ bɛ bä la̱nɛ nyin dɔalä guanan in min ca ka̱m jɛ. Guath ɔ ti ca kɛ cɔl media ca ka̱m gar mɛ waŋ kɛl. Ni waŋ kɛl pany mɔ, ni waŋ kɛl, cɛ waŋ kɛl mɔ mi nani mɔ ni dirɛ cɛ waŋ kɛl nani mɔ, mi nani mɔ waŋ kɛl kɛ security, ko security la cɔl jɛ waŋ kɛl no. Ɛ waŋ kɛl mɔ ni waŋ kɛl kuɔth pany mi ci waŋ dɛ kɛl mɔt. Ɛn nɔ bɛ kulɛ guic kä mit nɔ bɛ kulɛ guic kä information ni mɔ. Information ni bɛ la guic ɛ pek kɛl ni ko a wek cɛny bɛ information la guic ɛ pek kɛl ni. Jɛ ni cɛ ŋa̱c ni ko information ni ca ŋar ko thil information ti dee kamera mɛ waŋ kɛl. Ɛn gua̱a̱ bɛ kuɛn kä mɔ bɛ kuɛn ɛn information ŋum lɛ rɛy dhɔaarɔ bɛ bɛn bi bin a thɔk liath information bi ŋal bɛ raar ko information ca dee kamera mɛ waŋ kɛl. Ɛ nɔnɔ kɛ ti kɔn ci tuɔɔ ɛ bia kul ŋa̱c South Sudan ɛn won ɛn ɛ dhɔr mɛ ci kuakɛ wä mɛ ca information ca wä kam ni waŋ kɛl. Ca duɔp lar kɛ lep lɔɔr ba kubri lar kɛ lep ca ci bo nhiam. Luɔw ba luɔw lu ba inöŋ ci lu na luɔk kɛn a gat ma car mi ca kam a kuɛ lueth bä la gua̱n luɔw ni thi luk mi ŋa̱c kɛn ni jɛ kɛn. La go̱r kɛn ni yio̱w ba wä ba luk lu. Ko thilɛ kuäär ma ba i president mi dee lu ca kuäär luɔw ni a kam a kuɛ lueth. Kuanɛ mɛr guiy bɛ kɛn kɔr juɔ̱ŋ di ti bɛ wä di luk inan in ca min ba lɛl ma kuɛ lueth. Bɛ wä di luk garä ma car kɛn a garä. Ko mi dan ca wä dee naŋ Rumbek in luk. So cɛ bä pakä Rumbek kuanɛ nyɔk a guey. Ɛn wä luk ba lɛl di. Ɛ kɛl mɛ banɛ nyɔk a guey kɛ kɔr payɛ mɛ. Banɛ guey ba lɛl di in luk kɛn garä. Ɛ kɛl nɔnɔ ca kueŋ kuɔ luɔŋ nɛ ma kuɛ lueth. Kä ɣöö jɛn bɛ la kuɔ lo̱o̱n ɛ bɛ lo̱o̱ bɛ ca kɔn kueŋ thin ɛ wal kä thimɛ cuɛ lɛl. So cɛ niw thin ɛ ɣöö ba kueŋ ɛ ba kuany la bɛ Chief of Justice ɛn ma kueŋ lueth. Cɛ niw ɛ tɛ thin ɛ wal cɛ kɔn la thin kä thimɛ cuɛ lɛl. Ɛ kɛ lo̱o̱ lar kɛ lɛp ɛ kɛ lo̱o̱ ti la lar kɛ ba lar la dikɛ ko̱r la dikɛ bom. Ɛ cäŋ thi degree ko nyin South Sudan ca degree go̱o̱r ɛ kɛn. Ɛ go̱o̱r kɛ ni ɣöö bä luɔ̱ŋ in ral. Jɛ ɛn ɛ ba i̱ kuany thin ɔ. Ɛ nɔnɔ kɛ ti kɔn in ci tuɔɔk kä Jubɛ. Jubɛ te di pany leth ɛ te ɣɔɔ kɛ rɔl rɛ Jubɛ. Jubɛ te rɛydɛ kɛ rɔl. Ɛ rɔl mi tɔt thin. Ɛ rɔl kamɛ diɛn ja̱a̱ŋ kɔ diɛn yɛn ca go̱r bä wä thin. Lakin go̱r bɛ mɔth yɛn wä rɛ wä kä nɛ rɔl ɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ diɔk news nɛ ɛ kui̱ kä wä nɛ ɛ thaban te di mɛ rɔl naath. Kä wä nɛ ɛ kɛ kui̱ nyam mi cɔal Akuac. Tɛ nyam mi cɔal Akuac. Mëë kɛ rɛ wee a cieŋ idan la ba kuac jɛ cieŋ kɔŋ kueth. Akuac cɛ ga kuäär muɔ̱n cɛ ga kuäär kuay. Ɛ mëë ca ga kuɛn mëë ca ga dɛ loc. Akuac ɛ ca bär. Ɛ kanä ni ti kɔl a ŋa̱c kɛ nɔ Akuac jɛ cɛ li̱w do̱ŋ ca lɛ nan than a rest in peace. Ɛ kac lɔrä Akuac ca bär ɛ jɛ kac ɛ nä. Ɛ bɛ lan walɛ kɛ thuk jɛ lam ni kɛ bɛ nyɔl a yɛ thuk nuɔrä. Akuac ca bär ɛ jɛ ca bär ɛ ɣämdɛ. Ɛ kä thilɛ cua mi tol kä jɛ ca dɔma ca ka̱m raar wä run. Ɛ news ti gɔw lɛ rɛ yɛ mä tɛk ram mɛt ji̱ Akuac jɛ ca nä. Akuac ka̱yɛ nä, Akuac jɛn ɛ thin duel wal. Ci puɔ̱nydɛ pual ca rɛn ni jɛ ɣämdɛ ca dɔw ca ka̱m raar ɣämdɛ. Cɛ lɛ wä dɔɔr Akuac ɛn ni Akuac lɛ wä dɔɔr. Ɛ cɛ lɛ wä cɛ lɛ kac dɔɔr ko ca bärä pany cɛ na bi lɛ nyɔk ca na bi lɛ nyɔk jɔ Akuac jɛ kärɛ kac dɔɔr ko ca ku bärä nä rɛ pany. Ko nɛy tëë kɔn ɛ ka bärä wal. Te rɛ pany kuakä bärä kä Jubɛ. Ji̱n mi ka̱c kɔn bärä wal. Ɛ mɛ ji̱n ci kɔn te dɔɔr ka i̱ kɔn bär kä lat i̱ nyin kumɛ ba i̱ bär wä ju ba i̱ bär ɛ ɣämdu bi kulɛ luny jɔw. Ni kɔla la ti cäŋ cä wä dee ŋän ɛ ka̱m lɛl dee na wä bi wä ju ba i̱ bär ɛ ɣämdu. Nɛn thiath South Sudan mɛ ka guan ɛ bär ɛ ɣämdɛ kɛ ka i̱ bär ka i̱ gudi̱r dɔw. Ca la na ca i̱ nhɔk. So jɛ nɔnɔ. Bia yɛ ŋa̱c yɛn wunɛ nɛ Akuac ca bär ɛ ɣämdɛ. Ta̱dɛ pa̱ny cɛ ku pay la politician. Kɛ South Sudan mi go̱r bi la politician ba i̱ jɔl kɛ bär ɛ ɣämdu kɛ bi dɔw jɔl kɛ luɔt. Ɛ mi ci dɔw ku lur ni rɛn jiɛn ba ku lɛ ŋa̱c yɔ. Ci Akuac cɛ dɔɔdɛ yɛ lur. Ɛ ka yɛn nä nɛ di kɔn ŋa̱c kɛ nɔ Akuac jɛ ca nä Akuac wɔl ka jɛ nä. Ɛ ca bär ɛ ɣämdɛ kä ca dɔw ca kam raar. Ntä dɔ̱ŋ bär lɛ jiɛ yio̱w ti wee jɛ India ba dɔl yio̱w. Bär lɛ jiɛ yio̱w ti wee jɛ Egypt. Bär lɛ jiɛ yio̱w ti bee yɛ America mɛ kɛ wee jɛ Canada dhɔr ɛ bee thin ba lɛ wä tui̱th thin bɛ na jiɛ wakä ilac. Bɛ na ko bɛ yio̱w ku la camɛ te fɛ bɛ kul te kua camɛ yio̱w. Bi ruɔl la bä bɛ wä maktab kuäär bɛ kuäär jɔ ɣämdä a yo̱o̱ kä a yo̱o̱ kuäär ɣämdä cɛ nyɔ. Ɛ mɛ ya kɔn bär bi dan yɛ cɛ mɛ cɛ lät kä jup ya ɣämdä bär kuäär go̱o̱r yio̱w. A yo̱o̱ ya ɣämdä bär go̱o̱r yio̱w. Bɛ yio̱w ku pa cam in tädi. Ko bɛ mi ci ɣämdä bɛ wä cɛ tol cɛ ko̱o̱k kɛ kɔc thiaŋ kan yɛn ŋän go̱o̱r wä ilac kä India ba la mɔc kɛ yio̱w. Rɛ pa cɛr lɛ jiɛm bɛ cam ni yio̱w. Ciɛ gar ri kɔ la but ŋän takɛ dɔw puɔ̱ny ni mi ti lɛr dɛ kɛ ta̱a̱ dɔw mi ti cok kɛ dee ŋän diɛ wä India. Te ti pany duŋ Akuac cɛ ku la well known kɛ social media ca nonä kä Radio Tamazuj. Rɔ Akuac ca bär a ɣämdɛ kä cɛ kään. Cɛ rɔ ku pac jiɛm bɛ cam te ri mi dan Akuac cɛ la mi̱th la cam ni social media. Te ti pany Akuac cɛ rɔ jiɛm bɛ cam bɛ lɛ wä India kɛ jɛ. Te pany cɛ rɔ lɛ jiɛm bi wee jɛ India. So ɛ jɛ nan in mi gɔaa walɛ mɛ kɛ news ti kɔn ca diɛn lot. Kɛ wä ji̱n ba ji̱ mɛr na ba gɔrɔ na kɛ social media rest in peace nɔ wɛ kac. Kä rest in peace gɔaa jɛn duel wal ca dɔɔ kam raar walɛ mɛ. Kuay lɛ kui̱ mi bar nyɔ mi tɛ dɔɔ kɛl mi ci ŋuur rɛy mi ba ku naŋ India ku dɔŋ tɛ dɔɔ kɛl mi a rɛc. Ca dɔɔ kɛl a kam raar ya rɛt. Ɛn wä jɛn ɛ dɔɔ mi a rɛc mi ba ku naŋ India. Ɛ jɛ nan in ŋut bɛ India lɛ wä nɛn ku kärɛ India kɔn nɛn ɛn wal. Ŋäc nɛ America mɛ ŋäc nɛ Canada kɛnɛ bar kɛ dhal ko cuɛ jiɛn kä bar kɛ dhal cuɛ wä Canada cuɛ rɔ nyɔ jiɛn yɔ nɛ Europe kui̱ yɛ la nɛ kɛ tayar. Ta pa cɛr lɛ jiɛn bi wee jɛ India a kuac. Bɛ duɔp India lɛ jäl tä pany kɛ kɛ ɣäm dɛ ca ɣäm dɛ kɔm bar. Bɛ lɛ la jäl lɛ thiep ɛ ɣäm dɛ ŋän ɛ ɣäm dɛ mɛ tɛ bar kä South Sudan. So a kuac ŋut ɛ tekɛ a kuac thilɛ riɛk. Pɔl puɔ̱nydɛ a kuac tekɛ. A jiɛn dɛ lar yiɛn nɔnɔ a kuac jathin. Tekɛ. So kɛɛl mi wac wä jiö raan a kuac jɛ li̱w kä li̱w a kuac wäl jathin. Thilɛ mushkila. Ɛ one thing ŋän kɛn ti kɔn in ben raar bä wä kä announcement ni. Ŋän kɛ every Monday. Monday bä la barak kɛ thiaŋ kɛ Monday. And then kɛnɛ Wednesday, Monday kɛnɛ Tuesday. Wednesday run bä la barak run waŋ. Thursday bä barak run waŋ. And then Saturday sometime run waŋ sometime thiaŋ. So tɛ ni ruɔn waŋ kɛ ni daŋ diɔk. Bä la barak run waŋ. Bi mɛ mi ti nin biɛlɛ bä ciɛn walɛ mi wä ker mi ti kä America mɛ kä mi ti kä Africa bä kɔ gɔak ji̱ kɔ bä la run waŋ kä nɛy bä la thiaŋ kä ji̱ kä Africa kä ti kä Australia. Diɛw jɛ bɛ la wa thiaŋ mɛ wä wäär kä yɛ wä kä wäär kä yɛ. Wɛ kä thaa yani wɛ kä thaa bä däk ni thaa bä ŋuan ni kä Australia. Kɛn gua̱th bi la ben ŋäraar announcement ni ti kɔn in bä nyɔk kɛ lat. Gaarä Minnesota. Cä kɛ gɔ̱a̱r piny mɔyɛ ŋä kɛ one second. I hope. Ai, ca kɛ rɛt nɛ nyaadä nyin kä mi. Yec. A ci ɛn rɛt nyaadä. Ya announcement ni te announcement di lar kan kɛ weekend but kakɛ luɔ̱ŋ kɛ lat but bä la ni announcement ti kɔn ni ci duɔth ci kɛ duɔth. Bä la ni announcement ti kɔn ni kɛn ti kɛn ben. Announcement ti kɔn ni cop kä ŋä luak kuɔth kä Minnesota. Guandi ni Garik kä Minnesota. Pastor Samuel Garik tekɛ gathering kɛ on 22 kɛ jɛn this week. Tekɛ kɛ gathering palän community duŋ Minnesota, community Nuɔrä kä Minnesota. Tekɛ gathering palin kä Minnesota kɛ on 22 kɛ Saturday. Mɛ ji̱ ram mi ti kä Minnesota kä Mankato. Lial jɛ kä Mankato. Kä Mankato luak kuɔth in cɔal i̱ Grace Lutheran Church, cɔal i̱ Grace Lutheran Church. Jɛn gua̱a̱mɔ ɛ jɛn gua̱a̱m bi na pal thi̱n kä bi na wä tekɛ gathering thi̱n ɛ 110 North 4th Street kä Mankato. Kɛ Saturday 22, a community gathering. A community gathering mi ti kä Mankato, mi ti kä Minnesota. Go̱rɛ ɣöö bi telephone Garik bi a go̱r, and then ba ji̱ la time. Time dɛ kɛnɛ guanan in mi balɛ ni jɛ wunɛ mɛ. Ka time dɛ ka cɛ time dɛ cɛ rɛ mɛ a jɛ kä ŋä, but I'm not sure dɔŋ ka ni jɛ gɔa. Ci Garik cɛ jɛ kä ŋä. Kä cɛ jɛ kä ŋä kɛ voice. Pastor Samuel, cɛ cup ben message du. Garik, cɛ announce dɛ pany. Cɛ rɛ kɛ mi cɛ jɔ announcement free. Thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn Pangak community, Pangak la pow, la Pangak community, sorry, Pangak community cɛ pow kɛ liw, Pangak community la Jizira. Tekɛ kɛ fundraising, ma ba lɛlɛ kɛn. Kɛ jɛn Saturday mɛ kɛ on 22, kä Omaha, Nebraska. Fundraising diɛn lɛl kɛ jɛ kä Omaha, Nebraska. Fundraising diɛn amɔ, ba lɛl kɛn, kä Omaha, Nebraska. Ba lɛl kɛ on 22. Address dɛ ɛ 7007 Grove Street, Omaha, Nebraska. So bi a nyɔk a liɛŋ, 7007 address dɛ kɛ Omaha, Nebraska. Bi gaat Pangak, lap gaat Jizira, bi kä wä share, bi kä wä luä kɛ fundraising diɛn. Kɛ gɛ̈t ɛ wur mi cual Gabriel Wiu, cuɔl ca ŋath, bi kä bi jɛ ram inan in ku gathering lɛl. And then kɛ kɛn gaat Pangak di̱t diaal, bi kɛ wä thin di̱t Pangak diaal. Di̱t Jizira diaal, bi kɛ ti thin. Bikɛ wä ba lɛl ɛn fundraising. Fundraising lɛl kä jɛ kɛ kui̱ wal. Ma ji̱ ram mi luɔ̱k ji̱ Pangak kui̱ wal. Kɛnɛ kɛmnɛ ti kɔn, kɛnɛ laŋnɛ, laŋnɛ kualɛ cɔl tɛnnɛ, thaban laŋnɛ. Go̱r kɛ laŋnɛ rɛy nyieth, kɛ nyieth jɛ di̱t. Rɛy, ti na rɛy nyieth mi di̱t kä Pangak. So rɛy pi̱i̱nɛ kä ti na rɛy nyieth go̱r kɛ wä mi ca kä luäŋ yio̱w to cikɛ gɔw. Dee laŋnɛ dee kä kɔkɛ kɛ, dee kä no̱ŋ nɛy ti kɔn in te rɛy Jizira kä Pangak. Kä announcement ti kɔn ci ben ŋɛn tɔtɔ ti cäŋac. Diɔk yɛn announcement mɛ ci wä, but ba nyɔl lɛn kä Nairobi. I think bi ji̱ Nairobi bikɛ pal thin. Let me see, Nairobi ba lar ki, a lar kɛ on 21, kɛ Friday kɛ on 21. Kä Nairobi bi na pal kɛ on 21 kä Nairobi. Ɛ mandan, ɛ mi di̱i̱t, cieŋ mi di̱i̱t, mandan mi di̱i̱t yiëëdɛ jiɛɛn. Rebecca Nyayɔkä Dɛŋ, Rebecca Nyayɔkä Dɛŋ, man Malui Ruac. Man wurɛ mi cualɛ Malui Ruac Kɔaŋ. Lap ga Honorable Malui Ruac, mɛ a lap ɛ muhafaz kä Pangak, former muhafaz kä Pangak, kä Jizira. Ci man ci yiëëdɛ jiɛɛn, ci man yiëëdɛ jiɛɛn. So already ci na pal kä Nebraska, kɛ 7 day, I think. Kɛ on 15 ci na pal, wun kä ci na pal Nebraska kɛ jɛn this week. Kä diɛ wä jɛ pal nan ba kulɛ pal kä Nairobi ciendɛ wun mi. Yɛn i kɔn tiak kä Nairobi, pal ba pal kɛ Friday on 21st. Yɛn i kɔn tiak kä Nairobi, kuala in kuala kuamo ina pal Nairobi jɛn mo announce. My condolence is going to Chie Malui Ruac, Nyamoi Lol kä Nebraska, kä Malui Ruac, our condolence. Binɛ kam yɛ kuci mandan ci yiëëdɛ jiɛɛn. Man James Malui Ruac, Honorable James Malui Ruac, mi ŋa̱cni kɔn diaal mi ti kä Nebraska kɛ ti kä Iowa. Ŋäci Honorable Malui Ruac, Malui Ruac Kɔaŋ. Ŋäci jɛ, ɛ jɛ ɛn ɔ James Malui Ruac Kɔaŋ. So ɛ jɛ ram mi nan in ci man ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. So go̱rɛ wä nɛnɛ mi ti mi kiri yɛ kuala condolence, then biɛ jɛ kä condolence. Kɛn announcement ti kɔn in ci ben nhiamdä ti kɔn in cɛ jɛ. Cu fundraising duŋ a iwä, I think cɛ lat kä cɛ thuɔ ca dunia lɛlɛ kɛn. And to be honest, thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä kä raan, thilɛ rial ma go̱o̱rä kä ji̱ kiɛn ti kä Africa, ma ti kɛ ma bi announce, ti kɛ fundraising, tɛkɛ bul ma lɛ ti ji̱n panan, tɛkɛ bul ma lɛ ti, ɛ ji̱n, ɛ ji̱ raan tɛkɛ ti kä Juba. Tɛn gua̱t ti thilɛ ma tɛkɛ dun ma go̱o̱rä bi announce, please send it to me early before a week. Kɛ bɛ kula announce kɛ jɛn week kɛɛliw, bɛ kula kɛ jɛn week cɛ mi la duŋ Pangak ni ciaŋɛ. No tɛkɛ fundraising kɛ on 22. So mi ci ŋä lar dun du ahead. Every time mi cɛ bɛ rar kɛ headline news bɛ lar. Kä announcement nɛ bɛ nyɔk a mar kä announcement all the time. Cɛ mi cɛ jiɔ bɛ tɛkɛ announcement every week bɛ kɛ la gɔar piny, ciɛ mi cɛ gɔar piny ɛ bɛ kɛ la gɔar piny, and then bɛ kɛ lar. Mi wee ben kä ŋä late, and then dɔ̱ŋ bɛ lar kɛ gua̱a̱c ci ben kɛ jɛ, but mi ci ben late. Bal thop ni condolence ci mɛ cɛ duŋ mandan bɛ jiɛ late. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ, a yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, duŋ garik, kuɛ jɛ lɛ ciɛ thiaŋ. So cɛ announce a walɛ mɛ, ɛn on 22 kä Minnesota, kä Mankato, bi Nuer community kɛ yɛn gan wä ti kɔn tiak kä Mankato, bia tekɛ gathering, luaak kuɔth, kä Grace, kä Lutheran Church. Kä Grace Lutheran Church kä Mankato, kä North 4th Street, nyɛ nan bia tekɛ gathering, community gathering, kɛ Thanksgiving, bia lɔ mɔŋ wuni, kä bia lɔ pal, kä bia mɔ gɔy mɔ bia lɔ nyɔl lɛ ne wuni. So thank you so much. A jɛn guam bɛ petin mɛ tekɛ ram mɛ tekɛ mɛ go da la dang jɛ kä cɛ jin, ga dee den duɔr ci ba lɔŋ, I don't know. Mɛ ŋudi la den kɛ kuɛ ya, taban ne weekend cɛ de jun ne weekday. Lat ni cɛ nɛn wä ci ŋä jɛ kä request, request mɛ cɛ nɛn. Ŋä nɛ mɛ wi̱i̱ lɛ wä lɔar, biɛ lar ŋä cɛ lɔar. Biɛ la jɛ kä request, and then bi nɔ nhial ko thilɛ request. Nɛ anɛ ji̱ puc ba thilɛ green nan kä thilɛ request. Ko dunu mɛ ca hak wala thilɛ green nan. Ga dee thɔan, dunu mɛ ca hak la thilɛ green nan. So kɛn kɔn in bɛŋ raar, kä kɛn kɔn baba la riɛ. Garɛ, ga nuɔr ti kɔn ti kä Nasir, ti ni kɛn kä standby. Kä wunɛ ni jaŋ kɛn a jɛl dɔŋ ba tactic lɛl kɛn ciemi kɔ alar medan. Ko jaŋ pɛl kɛ luɔc ni kä announcement ni kɔn jaŋ pɛl kɛ ba gor kɛn bikɛ wä kɛ ciok kɛl. Ciɛ mëë wäkɛ bikɛ com ni kä Nasir la mɛr kä na ciɛ ba wee tɛr pany kɛn kä dɔmɛ yee tɛr pany ca kɛn guɛ mɛnɛ yee kä ni jiɛn. So tɛr pany kɛn ɛrɛ ruɔbɛ wunɛ mɔ, ko kɛn jɛl kɛ kɛɛl kɛ nuɔrɛ. Ŋɛ yɛn ɛ gɔatɛ nuɔrɛ jɛl kɛ kɛɛl. Jiɔkɛ kɛ cuɔŋɛ na ka nhiam dun na kɛn guɛ mɛnɛ ŋa̱c kɛ kɛn ba na jɛ kä nhiam kɛn, liɛm kɛ na kɛn ŋa̱c kɛ jal in jɛl kɛ la jɛl kɛ tɛk tiŋ na math. Jaŋ mi wee kä nuɔr ko ŋäc jɛ wunɛ nɛ mi wee wä kä thulu ba nɛn. Lɛ bɛ na ku mam thiäkä jɛ la go̱r kɛ kɛn nɔnɔ. So kä ba na jakä wä bɛ ŋɔaŋ bi na däk piny. So ko nuɔr la ŋɔaŋ kä jɛ mi ci ŋal cop. So but young generation cɔr mi cɛ ŋɔaŋ la bi dɛ wunɛ bɛ rɛ pal piny cɛ rɛ kɛ mi lat kɛ jaŋ wä ni nɔ kä waya mi tɛ di pany ko waya mi cɛ kanɛ tactic guan tɛr ko mi go̱r bi guan tɛr bi win bi tactic dɛ bi kan. Tactic jäŋ ɛmɛ la bot ɛ kɔn kɔc ca naŋ ɛ waya mi jɛ thuɔ. Waya mi te pany mi ca kɛ jiö bi jäŋ ben bikɛ ba diɛr yalä kä bikɛ biɛt ɛ wun ɛ ba li̱p ɛ kɛn ɛ mä cikɛ ŋɔaŋ kä bikɛ jiɛn ɛ banɛ jiɛn mɛ te yɛ bäkɛ. Kɛ wä bakɛ lɛ mɛt ɛ yɛ cɛ bi ben yɛ cikɛ pa̱k no. Ŋa̱ckɛ jɛ waya mi wun pɛl jäŋ ɛ te di pany pɛl jäŋ ɛ ca naŋ ɛ waya mi. So cäŋ mɛt kɛ na ci kuäär cɛ thuɔ ɛ kä kɔn ɛ cakɔ loc jɔk kakä jiɛ nɛy tɔ ka ni rɛy ruɔp bikɛ ben ba na mam ɛ kɛn. Ka rɛy ruɔp in ja̱a̱ŋ ba na mamɛ kɛn. Garɛ lɔkä, good news, cikɛ nyuur lɔ community. That's the good news. Ko cikɛ nyuur in ga lɔkä. Ca differences ne kiɛn kɛ ti kɔn guɛc kɛ wut dee rɛy lɔkä dee no̱ŋ riɛk kɛn. Dee kɛ yieth kärɔ̱diɛn ca dɔ̱ŋ ca liŋ kɛn. Cɛ wä lɔcdiɛn wä gar lɔkä cikɛ dee yieth kärɔ̱diɛn ga lɔkä. So nɔnɔ, dirɛ mi gɔaa lɔŋ, step mi gɔaa, bɛ jɔ yɛn ga lɔkä, congratulation. Kɛ wä cia step mi gɔaa cia lɛl kɛ wä cia bi yieth kärɔ̱dun. Kɛ wä nɛnɛ cia bi yieth kärɔ̱dun cia step mi gɔaa cia lɛl. A jɛn step nan in go̱n nɛ yɛ kɛ wä nɛnɛ, a na ci la nyieny kärɔ̱diɛn. Liɛth nɛnɛ gua̱n tɛɛr. Ci yɛ lɔw liɛth nɛ jɛn ja̱ŋ mi wee ben kɛ nuɔrɛ kɛ te bɛ jɛ kɛl bia yieth kɛ jɛ. Cu pen bia yiëë kärɔ̱dun kam ni kun yɛn kärɔ̱, kɛ ko̱r cieŋ ti kɔn ca yɛ go̱r rɛy lɔkä. Kä ca yɛ go̱r rɛy Nasir, kä ca yɛ go̱r rɛy Bintiɛw, kä ca yɛ go̱r rɛy Pangak, kä ca yɛ go̱r kä all 16 county nyin kɔn diaal ca yɛ go̱r thi̱n. All 16 county ca go̱r rɛy wä bi rɔ jɔl jiɛn bi na nɛy. Second, my condolence bɛ wä kä garä Panyijiar ti kɔn ɛ ca nä garä Ja̱a̱n rɛy buɔ̱n nä. My condolence to Panyijiar community. Kɛ ŋa̱cnɛ jɛ wä garä Panyijiar. That's the third time kɛ first time. Ba kɛ nä na rɛy buɔ̱n nä. Garä Panyijiar. Tɛr pany ŋäni cɛ la nä kä ŋuan kɛ nä kä diɔk. Ca kɛ nä na rɛy buɔ̱n nä. So ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ, yɛn garä Panyijiar. My condolence to the family ni ti kɔn in ca lose kä Panyijiar. Condolence to the wek kä yɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ wä nɛ nɛ yɛ tɔ kɛ kɛ li̱w ba kɛ col. Ni yɛ tɔ kɛ kɛ li̱w ba kɛ col. So ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö garɛ Panyijiar, nyuɔ̱ŋ, ŋa̱ckɛ mi la̱r kɛ kɛn, garɛ nyuɔ̱ŋ kɛ wunä ba mi lua̱ŋ kɛ lat ba la̱r kɛn nyuɔ̱ŋ. So that's why I don't focus on lot kɛ ŋa̱c jɛ wunä nɛ cɛ go̱r kɛ rɔal ba lɛl kɛn kɛ duɔ̱m gɔaa. So the same thing garɛ ji̱ käny kɛn bitdä ba lɛl kɛn duɔ̱m gɔaa. An nɔ bä kä Pangak na bitdä ba lɛl kɛ duɔ̱m gɔaa. So mi diɛ nyɔn nöm yɛ thilɛ peace. Kamɛ dan kɛ ja̱a̱ŋ. Mä kanɛ nyuur. Ja̱ŋ mi go̱o̱rɛ peace mi ka̱n ɛ nyuur. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ banɛ nyuur banɛ ruac ɛ kam jäŋ ɛ kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ ca nöŋ kɔn ɛ kam kumɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛ kac. Thi nuɔ̱ɔ̱r ɛ nyieeny kɛ kumɛ. Jɛ ca ka kac ɛ kac ɛ kɛn tɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ nyieeny kumɛ thilɛ kumɛ ni kɔn nyieeny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Let us be very, very, very honest and careful. Let us be very, very bad and careful. Cuɔnɛ jɛ naŋ a kamdan kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieeny kɔn. Nyieeny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti ca moc kɛ kak kɛ ti kualɛ support. Ɛ kumɛ kɛ wur jäŋ ɛ jɛ ni ma kuɔɔr kuɛ kɛ lɛ support. That's it. Ti kɔn mi cɔal ɛ ɣöö kumɛ mi nyieeny kɛ kɔn. Raan ci jɛ la bä bi lat kɛ lɛpɛ a nyieeny na kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieeny na. IO, yes, IO da nyieeny kɛ kumɛ kɛ opposition duŋ kumɛ. Lakin nuɔrä ti nuɔr ti nyieeny kɛ kumɛ. Nyieny ni nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Nuɔrä gaŋ kɛnɛ dhɔriɛn kɛ dhɔriɛn mac kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn ɣɔ̱kiɛn mac kɛ ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛnɛ nyiemanikiɛn mac kɛ nyiemanikiɛn ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛnɛ gaatmanikiɛn mac kɛ gaatmanikiɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Naŋ kɛ business nikiɛn naŋ kɛ na duɔ̱pnɛ ɛ jɛ lo̱k kɛ nuɔrä. Ja̱ŋ mi wee buni bi na nyuur bi na nyuur athɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrä. Mɛ tɛɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lat ba cɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba cɔl ni convention kam mi ja̱a̱n ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ thiathin go̱o̱r. Bikɛ ben in ja̱a̱ŋ mɛ la dhɔl kɛ na kɛn ŋuani ja̱a̱n mɔ bi ŋuani ja̱a̱n bi nyuur bi ŋuani nuɔ̱ɔ̱r nyuur. Ba lat in wun in ɛ yɛn cuɔr ni dhɔl cuɔr ɛ buɔr ɛ cuɔr ɛ cross. Ba kɛ lat buɔdɔrä kiɛn ti kɔn la tekɛ thi̱n ba kɛ jɛ luɔ̱c ni kä buɔdɔrä kun. Ba kɛ jɛ ram mi wur rɔ nyɔk ɛ ben kä buɔdɔrä wec ɛ cross bi ni ɛ cross ten time. Bi thilɛ ruac. Jɛn dee lar jiɛn nɔnɔ mɛ lar kɛ jɛ kɛn i̱ liɛŋä jɛ tɛ nuɔɔr ti ruac kä Clubhouse ni. Wun ni gal den ni nuɔɔr adɛ kɛ na nyuudɛ na matdɛ na ruac. Ɛ kɔn nuɔɔr den ruac. Thil ram dee lo̱n ruac. Lakin wä duɔp na no̱o̱ŋ ni jɛ mɛ ti na ko̱o̱r. Ca la ka ku cuɔ̱ŋ ruac ni. Ko̱r jɔɔr ɔ thuɔ̱k banɛ ruac. Mi tɛm ba lar kɔn nuɔrä banɛ nyuur banɛ ruac ko̱r jɔɔr ɔ thuɔ̱k. Lakin banɛ bä banɛ bɛ ruac kɛ te na ko̱r kɛ te gua̱n tɛ̈r an cɛ kɔn da̱a̱k. Cɛ kɔn da̱a̱k te tha̱a̱ŋ a te kui̱ gua̱n tɛ̈r. Biɛ kulɛ ŋa̱c ram bä ɔ mɛ bä kɛ mɛ bä kui̱ gua̱n tɛ̈r ɔ. Bɛɛkɛ lap wä gua̱n tɛ̈r kɛ biɛ ŋa̱c bɛ mɔ bɛɛkɛ wä lam mi ca ja̱ mi bä secure nɛ duɔl nan te na thin te ba lar rɛy duɔlä. Ko̱ nyin wä dee kɛ la lap nuɔrä. Cakɛ dhi lar bakɛ lar kɛ public. So min dee lar yɛ duɔlä cakɛ lar kɛ public mi ca bä dee banɛ nyuur kɔn nuɔrä cɛ public cɛ go̱o̱r. Kɔn kɔrɔ kɔn wär banɛ wä nyuur banɛ jɛ lat. That's what I want. Lakin wä banɛ wä nyuur kɛ public banɛ na banɛ announce kɔn nuɔrä kɔn nyuɔr kɔn banɛ wä nyuur guɛ mɛnɛ no, it's not. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Koran bɛ nyɔn kɛ lar yɛ ni ciaŋ a kam dan kɛ jaŋ ti kɔn mec kɛ lɛ kɛ kumɛ wä mɛ kumɛ kumɛ 64 tribe yan ni nyiny kɛ. Mi cɛ nyɔk a pär wee kä Torit. Mɛ nyom ji̱ kä Torit cɔal mɛ nyom ji̱. Mɛ nyom ji̱ kä Torit. Cɛ ŋɛny. Kɛnɛ cɛ kɛl kɛnɛ SPLM-IO but ka news ti gɔw ni jɛ dɔŋ balɛ jɛ kä ŋäc jɛ SPLM-IO ti kɔn in ŋa̱c kɛ jɛ ti ŋa̱c kɛ news kɛnɛ gɔaa ka jɛ kä ŋä ka jɛ kä ŋä ni wärun. Ɛn wo kɛ jɛ SPLM-IO ti kɔn but Torit in tɛdi pany kɛ Eastern Equatoria. Gɔaa ɛlɔŋ in tɛdi mɛ ca nyuɔth kɛ ɛn ja̱a̱ŋ ɛn wo nɛnɛ ɣä ca lo̱ ji̱ kuäc Jupɛ kɛ ji̱ kuäc Jupɛ ni gaŋ ni kɛn. Ji̱ kuäc Jubɛ kɛ a iwo puɔ̱nydɛ. Nyɛ tɔ̱tɔ̱ŋ cɛ ko̱r nyɔk cɛ ko̱r tuɔpä. Kua iwo nyuth jɛ kɛ iwo ŋän a iwo cɛ nyuɔth kɛ Western Equatoria. Cɛ nyuɔth nyuth kɛ bat ci ŋän kula announcement duŋ a iwo la cuɔr bur ŋän lat ni nyin a iwo cä la na announcement nyin a iwo. Ko kaŋä kam announcement ni kɛ lat nyin kɔ. Thilɛ mi ca kam ŋä kɛn bä lat ɛ ŋä lat ni nyin nuɔrä. Ŋa̱c ni jɛ wun ɛ ɛn idu nyin kɛ na tɔ̱ mäkɛ ji̱ a iwo ti kɔn tekɛ Eastern Equatoria. It's a good job. Den ni jiɔni kɛ congratulation cɛ lar mi gɔalɛl kä yɛn dhol Equatoria bakɛ bak Equatoria both a tekɛ nuɔrä kɛ thikɛ nuɔrä muhim. Ni di kɔn tekɛ Equatoria kɛ Eastern Equatoria ca mi gɔalɛl kɛn ca ka tuɔ mi gɔalɛl kɛn duɔp Torit la pan ci jiɛw. Ca gän Torit. So te di pany ci duɔp Western Equatoria ci ga ci duɔp Eastern Equatoria ci rɛ nyɔ ga. Bɛ thi dap mi wa naŋ kä Eastern Equatoria. Ca o yel kap cuɔŋ ca dap nyɔ kap cuɔŋ. An wa bɛ wä thin kumɛ ja̱a̱n wa bi lar kɛn ja̱a̱n. An dap mi wa kap cuɔŋ dap mi wa kap cuɔŋ kä Torit. Dap mi wa liŋ a gat Torit ɛn wä ba nhɔk kɛn ɛn ruac mɛ ba dap ka̱w cuɔ̱ŋ. Ciɛ mi nani ca wä yɛl ka̱w cuɔ̱ŋ ka Upper Nile. Ɛ kä canɛ gɔw. Canɛ gɔw nɔ kɔn ji̱ kɔn nuɔ̱rä canɛ gɔw. Ko̱ thil yio̱w ti ba rɔ kɔ Uganda ti ba nuɔ̱ŋ ti yio̱w dääbä ti kɔakɛ Uganda. Ko̱ yio̱w ti duɔth kɛ yio̱w dääbä. So ɛn dap puɔ̱ny ni mi wa ka̱w cuɔ̱ŋ ɛn tetdɛ kä Torit banɛ gɔw. Ko dap ɛ part of the resource ti kɔn nak kɛ kɔn. So dap mi wa ka̱p cuɔ̱ŋ kä Torit ci kua kɔn cuɔ̱ŋ. So ko Torit ti ŋä news ti gɔw thin ka luɔth ni jɛ. Mi dee bɛ lat yɛn nuɔrɛ wä tëë run ci mɛ tuɔɔk wakä jiɛ run. Bäkɛ bɛ kuën yɛ run kɛ run waŋ run kɛ run waŋ ban tekɛ news kɛ run waŋ kɛ US ŋɔnɛ kɛ cäŋ däär kɛ Africa kɛ thiaŋ kɛ Australia ban tekɛ news run. Run kɛ run waŋ kä nɛy, bä bɛ raar bä yɛ bä kuën news ti te ya̱ di la rɛŋ walɛ ti ka liŋ tɔ te duŋ Torit. Kɛ gua̱th cok kiɛn kɔn in cɛ la riɛr thin kɛ dɔŋ yɛ riɛr kä Jubɛ ŋuäärä. Bä kɛ kuën yɛ run. Run ɛ jɛn gua̱n an bä kɛ bɛ nyɔk kuën news kɛ run waŋ run. Mɛ wee tekɛ news ti ci ben. Jɛn dee kuën yi dee jɔl mal kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl. Mɛ tekɛ ram ŋäc jɛ gɔaa duŋ Torit ŋum ci tuɔ, please don't hesitate mɛ kiri gɔr ŋäkä kɛ kam ŋuɔdɛ mɛ ta̱a̱. Kä program ni kä mɛ go̱rɛ wä biɛ yɔrä kä biɛ kuën ŋä kɛ detail kɛ biɛ gɔ̱r ŋä kɛ detail. Mi tɛ diɛn mi ci tuɔɔbä, please don't hesitate. Cäŋ a wäär cäŋ a cäŋ däär la gɔ̱a̱r a jäŋä bɛ jiɛ ŋuay wä jiɛ bɛ mar kä news. Mi ti ka announcement, please don't hesitate. Thil rial ma go̱rä kä ji̱. I don't need no money from you. I don't need even one penny from you. Cä yɛ go̱o̱r ɛ wä bi wä ca dun a dun ba anɔn ni kɛ duɔp dɛn a war ka gɔ̱a̱r yi gɔ̱a̱r jɛ bɛ anɔn kɛ jɛ kɛ duɔp na lit ni jɛ bɛ anɔn kɛ jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa mɛ ko̱k ko̱k. Ba liŋ ji̱ wec muɔ̱n diaal kɛ dun mi lati. So thing ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ ji̱ wun ji̱ go̱o̱r ɛ kä cɛ bi ji̱ wun ni ɛmɛ bi ŋun nɔ thil mɛ go̱o̱r ɛ kä ji̱, please. Ɛn mɛ wa bi go̱o̱r wä lam ŋän bi thiee lam ŋän mɛ tɛm mɛ go̱o̱r lam ŋän ta̱a̱ ni la thiee yɛ. Nyɛ ma̱a̱rä thin kä Utah, gaat ma̱a̱rä thin kä South Dakota, kä Nebraska ta̱kä naath, ciɛ mi cɛ dee tɛth, ba ŋ kap nhial kɛn tɛn ni tiath thin la yɔ kä Australia ta̱c nyɛ ma̱a̱rä bä kä Australia, nyɛ nyi ma̱a̱rä thin, la kap kɛ tëdä kɛn. Thilɛ mi go̱o̱r kä yɛn tha̱a̱n a bä naath diaal wä jiɔ ŋuɔ̱n ɛ naath diaal biɔk nɔw. So mëë latdä mëë dan mëë thiee ni yɛ mëë dan tɛkɛ business dɛ ka thin a nyinkun. Mi wiakä wä go̱r bä diɛkɛ wä lɛl ka kä run diɛkɛ free diɛkɛ kam yi diɛkɛ guic. So tëë kɔn latdä ka thin kä la kä ro̱ŋ kä mëë diɛ wä lɛt. Bikɛ ti thin nɔmɔ ni wä cä kɛ la nyɔk jiɛ kɛ rep ti kɔn diɛ lɛn duɔr kɛ mɛ bä lɛn kɛ mɛ bä lɛn kɛ. Ka kɛ cam ka thin ram mi ŋäcni wä dɔ̱ŋ yio̱w tëë kɔn dɔ̱ŋ ci dɛŋ kɛ cam dɔ̱ŋ ci dɛŋ ŋa̱r kɛ. Thilɛ yio̱w ti go̱r wä wa cam ni kɛ mëë dan tɛmɛ diɛ wä lɛn ni jɛ. Cä go̱n wä bä lɛn ni jɛ ŋum wä lɛt mëë dan tɛmɛ diɛ wä lɛn ni jɛ. But kɛ cop kä ti kɔn diɛ lɛn ni duɔr. So cikɛ pee, ci te dun cɛ pee gueth ɛ pee thin, bä tha̱a̱n lɛ nyɔk rial kä, bä tha̱a̱n lɛ nyɔk guey. Ko te nath bä, cɛ na dee bɛ lɛ ŋu kä duɔr kä rɛ ben kɛɛl iwä na diaal ci te diɛn kɛɛl, kä na diaal ci kac kɛɛl, jɛ la bä gɔny jɛ ben nu tha̱a̱ sɛp gädhru. Cɛ na dee mär kuɔn nɛ ŋä ŋuän ŋu kɛ ŋua kɛ kɛ ben nɛ mɛ nɔw. Te ci ben cikɛ rɔ̱ŋ gɔw kɛ. Raŋ mi nu, kɛ ti tɔt, but jɛn pek nɛn ti kɔn ci yuɔr. So nɛ ku la ŋäc kɛ mɔ ci duɔth thiecɔ. Nɛ ku ti kɔn tɔ nɛ ku, ti ŋäth tɔ nɛ ku la ŋäc kɛ mɔ ci duɔth thiecɔ. Kɛ mɔ ci tɛɛr yɛ kɔ bi nɛ ku la ŋa̱c. Kɛ mɔ ci bi lät duɔr bi nɛ ku la ŋa̱c. Ci kɛ nɛ diaal ti tɔ nɛ ku. Cäŋ mɔ ti a guic yɛn diaal, nɛ ti 150 ti ya duɔth ti. Ci lɔ yɛ 152 yɛn diaal. Ɛn nɛ ni la dämɛ. Ɛ wee lɔcdun tha̱a̱ŋ na la ben kɛ bi liŋ kɛn wum la dɛŋ dɛŋ. Tha̱a̱ŋ na ben kɛ bi bɛ liŋ kɛ wä derɛ bɛ liŋ kɛ bɛ riar piny. Tha̱a̱ŋ na la bɛ liŋ kɛ wä go̱rɔ bɛ ŋa̱c exactly wum ci rɔ lat. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛ kä ti kɔn go̱o̱n bɛ ŋä ta̱a̱ ba wä bɛ guic ɛn wä lat kɛ dɛŋ. Bɛ liŋ kɛ wä nɛ ŋa̱c jɛ wä ɛ gua̱dɛ. So nath ɛ thin nɔ kɛ ram in thäcɛ ɛ ruacdɛ. So jɛ ndɛ lar yɛn nɔ nɔ. Jɛ nɛ kɛn kɔ la lat kɛ la ruac na thin. Nɛ ti kɔ la mɔc na ignore ŋänä wanɛ thin. Banɛ lɛ jɛ ɛn nɔ ti thin nɔ. Bi mal kuɔth bɛ ti kɛ kɛɛl banɛ lɛ jɛ.